Uáni, máchi, uáni. Bueno, cha ma tanimu kurhamuchesïnga, ¿no? Moisés nésti? Moisés nésti? Ka ma Moisesi, ma Tata Diosï ánchpiri aturisti. Ima Tata Diosï exapti Moisesi, Moisesini, para jiniani Egipto, israelitechani petoni, ma enga chánksï káni. Esclavo kánhaspti, jimajku esclavosti. Ka ménguksï ánchitani ambe, ka atani ambe, uánikuni ambe nóksï kánhaspti, ka ma Moisesini niáspti jimajku, ka ma petonosti méntsïchani. Este, israelitechani, ka Egipto ma, ma gobernarixapti emperador engani ka, o engani enga, Ramsés II. Para que tsísï míte uágua, jóchka sáni uandontskunisï ka, no, nóksï uéksïni, o lepani niársïni, pa no méntaku uanani t'úri, o lepani niársïni ka. Ima ísï, ima, ichua, ima kurhamuchesïnga ka, chéri hermanotini ka ma uandani, este, ji, pa uáksï aiaku, jóchka bueno, tariaksï kurhamuchesïnga. No, ima ísï, ísï aiaku ka sáni, no, este, ima ísï jángu jáma Moisesi pámani, ka eska ima cha kurhamuchesïnga, namuni libruchani karaspti Moisesi, ka ma cinco libruchani karaspti Moisesi. Primero, imanga arhasti Génesis, segundo, mátaru libru enga arhini Éxodo, tercero, Levítico, cuarto, este, Durango, ísï anini sïmpa, ka quinto, Números. Ima karhojtu ma jina Moisesi, ka cha ma na veo sáni uék'urhia como míti ma tráno ka no ama como fariseo ma. Pero chénjkuni ya no, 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 pero cha no como fariseo, ya sési uék'urhia ma no. Ísï no ísï takeri. Bueno, no está bien, no, pero. No, gracias. No, Juan. No, Juan, ni nada. Ya te hizo un mamalón, ya. Moisés, antes de nada más, nák'u xáni ka no, pa no estar contando chances. Abechi, no le vaya a decir nada. Mantri, mantri, pa fulana ka iri mítini. Ambe idioma jimpo karakata jarhaspti? Ka ma idioma jimpo karakata jarhaspti? Hebreo jimpo karakata jarhaspti? Ka griego jimpo? Pa ísï mítini ma uáp'iri pensando. Uáni kuatse kulana. Uáni kuatse kulana, pa chásï uandontskuntani, no, pero pues, a veces, no, pero está bien, César, pues, ka xípera, pues, ka sáni uarhani. Násï sáni juáchka niápka chani sáni maluata ka máta ameno ka chani sáni itsï, tsïkata sáni itsï ma ka ameno, ka no